Parrocchiani, finalmente è giunta l'ora della partenza. Se qualcuno ci rori a panza, facitila prima di pàrtiri. Mi pari ca u canusciu, stu picciriddu. Forza, signori, in carrozza, si parte! Siete tutti presenti? Tutti presenti, tutti! Cittadini! Evviva Sant'Àita! Avanti, forza! I valizi tutti ntô portabagagli. E poi acchianati uno a uno e senza ammuttari. Calma, calma, fratelli. La precedenza all'autorità. Ca s'ammucca di staccà. Finemula cu sta volgarità. Chi è stu buddellu? Amen. E ora facciamo l'appello. Mea culpa, mea culpa, mea massima culpa. Famiglia Nicolosi. S'ammuccanu tutti cosi. Famiglia Andò. Tutti cosi si buttò. Famiglia Leanza. Scapolava la casalanza. Famiglia Mannino. Tutti sputi che io Mutu, cretino. Famiglia Orlando. Io mi scantu, io mi scantu. Pistatulu stu picciriddu! Avanti, semu pronti? Putemu pàttiri? Pattemu! Patri, come la dobbiamo chiamare? Patri Coppola o Don Vincenzo? Don Vincenzo Coppola! Ma per gli amici, coppola dô zzu Vicenzu. Grazie. Arriri, arriri. Sempri sutta i roti ta fazzu finiri. Fedeli, e adesso per ringraziare il cielo di questa gita a Roma verso il Santo Papa, lodiamo il Signore tutti in coro. Scapriciatiello mio. Se non vai in galera. Ma chi m'arriva nta l'occhiu? A chi m'arriva nta ricchi? Mani cosci sicchi sicchi, comu potti st'autobussu. Io me l'ho fatta addosso. Ittatulu stu picciriddu. E adesso rilassiamoci un po'. Autista, ci la mette una bella video? Subito, Patri Coppola! Padre Coppola, stanno fottendo! Autista, ma chi minchia ci mintisti? Avanti, astutamu tutti cosi e circamu di dòrmiri. C'è 'n fetu d'ova. Oh, levati, lasciami dormire. Ti fa 'n fetu d'agghiu sta ucca. Levimi i peri dâ facci. Che pezzo di puzza! Sveglia, sveglia! Siamo arrivati a Piazza San Pietro! Coraggio, fratelli! Teniamoci per mano e scendiamo piano piano. Aspettiamo che si affaccia il Papa dalla finestra e state attenti ê palummi ca vi cacanu nta testa. Suvvenir, suvvenir dô Papa! Iolu, puta casu chi si catanisi? Sì, c'è cosa? Sugnu dâ collegia. M'a squarai dâ vanniata. Ascoltiamo le papalate del Papa. Fratelli, benvenuti nella casa di Dio. Saluto la famiglia dei catanesi, dei palermitani e dei messinesi. Chi essere questo fanciullo? Lo sapevo io. Purtatamillu, che io stiro collo. Fratelli, preghiamo. Dal Vangelo secondo San Marco. Marco a 2000. M'arrizzanu tutti i pila. Dollaro nei cieli. Nâ stannu mintennu tutti pari d'arreri. Sia fatta la tua volontà. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Ma no a chiddi ca putta iu ca già su muccanu. Fatelo per la Madonna. Purtatamillu stu picciriddu, che io rompo corna. Accuntintamulu, o signuruzzu. Purtatamillu ccà quantu u smunuzzu. Te ccà, pigghia. Te ccà, assuppa. Non c'è putenza di fallu chiànciri stu picciriddu. Mi, mancu i bummi ci ponu. Cori allegru, Diu l'aiuta. O fanculu n'autra vota.